Kitabu cha Ayubu, murangoni wa kwandza. Ayubu na adamuwe. Kwakala na mut'u mumwenga kahi za ntsi ya Uzi, ariyekala anaifwa Ayubu. Mut'u iye were k'ana kaila, kidza were ni murumwengu, anamwogoha Mulungu, na anadzishalahusa na mai. Were ana ana afungahe a kilume na ahahu a kiche. Kidza were ana ng'ondzi 7000, ngamira 3000, ng'ombe 1000 za kurima mbiri-mbiri, ndzowe ache 500 na ahumiki anji sana. Mut'u yuyu were ni thajiri kukira at'u osi a kunko mwambolero wa dzuwa. O anae a kilume were makausa sherehe kwa maisa madzumbani mwao, na were makasunga o ndugu zao a kiche ahahu, makendarya na kunwa hamwenga nao. Bai zhakala kila bada ya kipindi cha zo sherehe zao, Ayubu were akaiha na kuatsusa o anae. Were akarauka zhomu na akamboza sadaka ya kuocha kwa ut'u wa kila mumwenga wao. Kuno anaandza, "Hangine anangu mahenda dambi na kumukufuru Mulungu mioyoni mwao." Vivi ndizho arizhohenda Ayubu siku zosi. Vikara siku mwenga, viumbe zha mulunguni zhakwendaima mbere za Bwana. Shethani naye achenda hamwenga nao. Bai Bwana akimuza Shethani akimwamba, "Ulahi we?" Shethani akimudzigidzya Bwana akimwamba, "Nila kudengerekani-dengerekani dhuniani, na kutsembera kurya na kurya mumo mumo." Gonya Bwana akimuza Shethani akimwamba, "Vidze udzamona ye muhumiki wangu Ayubu? K'amuna mut'u dza iye mu dhuniani, iye k'ana kaila. Kidza ni murumwengu, anamwogoha Mulungu na anadzishalahusa na mai." Shethani akimudzigidzya Bwana akiamba, "Vidze, kwani ye Ayubu anamwogoha Bwana kihuhu? Uwe udzamuzingira na wiyo pande zosi, hamwenga na nyumbaye, na vit'u zhosi arizho nazho, udzahasa kazi za mikonoye, na mifugoye idzangezeka kahi za ntsi. Ela goloza mukono wa kwako vikara, ugut'e zhosi arizho nazho, na andakuhukana lwazu-lwazu." Bwana akimwamba Shethani, "Lola, unadima kuhenda chochosi uhendzacho dzulu za zho arizho nazho, ela iye mwenye usimugut'e." Bai Shethani akiuka mbere za Bwana. Siku mwenga, o anae a kilume na a kiche makikala manarya na kunwa divai nyumbani mwa mukulu wao. Hakidza mujumbe kwa Ayubu na akimwamba, "Zo ng'ombe zere zinarima, na o ndzowe were manarisa hehi nazo. Gafula fukashambuliwa ni Aseba, makafuhoka o anyama makenda nao, kidza makalaga o ahumiki kwa mushu. Mimi hakiyangu thu ndimi nidzetiya kukurehera uvoro." Ye arihokala achere kunena hakidza mungine akiamba, "Moho wa Mulungu udzathima kula mulunguni, ukaocha tsetsetse zo ng'ondzi na o ahumiki. Mimi hakiyangu thu ndimi nidzetiya kukurehera uvoro." Ye arihokala achere ananena hakidza mungine akiamba, "Akalidayo madzadzipanga makundi mahahu, makahala o ngamira kwako makenda nao, na kualaga o ahumiki kwa mushu. Mi hakiyangu thu ndimi nidzetiya kukurehera uvoro." Iye naye arihokala achere kunena hakidza mungine akiamba, "Anao a kilume na kiche were manarya na kunwa divai nyumbani mwa mukulu wao, gafula kukambola luvutho lukali kula pande za nyika, lukapiga zo p'embe nne za yo nyumba, na ikaagwerera, nao makafa. Mi hakiyangu thu ndimi nidzetiya kukurehera uvoro." Bai Ayubu akirungarara akitharura valore, gonya akinyola nyereze, akidzigwaga tsini akimuabudu Mulungu akiamba, "Mimi nambola huhu ndanini mwa mama, nami nindauya huhu. Bwana wanip'a na Bwana adzahala, dzina ra Bwana nirilikwe." Kahi za maut'u gago gosi, Ayubu k'ahendere dambi kwa kumulaumu Mulungu kukala wahenda makosa.